Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó lě hwenu. Dah Mehou Rabbi Tan sín gbe se mi ɖe. Mi ná tunwun ɖɔ Aklúnɔzángbe nyí azǎn 21gɔ́ gbe ɖo ayidósun ɔ́ mɛ ɖo xwe élɔ́ mɛ ɔ́, é ná nyí azǎn ɖě ná ɖiga hú azǎn lɛ́ɛ bǐ ɔ́. É ná nyí azǎn ɖě ná ɖiga hú azǎn lɛ́ɛ bǐ ɔ́. Nɛ̌ mǐ ka ná bló gbɔn gbe nɛ́ gbe? Nǔnywɛ́ tɛ́ mǐ ka ná zé? Étɛ́ mǐ ka ná zán? Nǔ ɖo yɛsínmɛ sín nǔ tɛ́ mǐ ná bló? Gbigbɔmɛ sín azɔ̌ tɛ́ mǐ ná bló? Mi ná tunwun ɖɔ mǐ ná bló gbɛɖiga sín nǔ nú mǐɖée. Gbɛɖiga, gbɛ mǐtɔn ná ɖiga, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mǐ ná bló. Ɖó mi ná tunwun ɖɔ nǔ nukɔntɔn e gbɛ ɔ́ nɔ ná mǐ ní mǐ wá gbɛ mɛ ɔ́, é wɛ nyí gbɔjɛ́ ɔ́. Gbɔjɛ́ wɛ nyí nǔ nukɔntɔn ɖě nyí fɛ́nú bɔ gbɛ ɔ́ nɔ ná mǐ ɔ́. Nǔ gǔdótɔ́ ɖě gbɛ ɔ́ nɔ lɛ́ vɔ́ yí sín mǐ sí ɔ́, ní mǐ ja gosín gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́, é wɛ nɔ lɛ́ nyí gbɔjɛ́ mǐtɔn. Hǔn gbɔjɛ́ mǐtɔn, nɛ̌ mǐ ka ná bló gbɔn bɔ gbɔjɛ́ ɔ́ é ná nɔ agbaza mǐtɔn mɛ káká sɔ́ yi, bó ná lín ɖo agbaza mǐtɔn mɛ, bɔ mǐ ná dɔ́ jǐ ɖo ayǐkúngban jí fí? Sɔ e ná wá, sɔ e nyí dimanche 21 juin ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ azǎn énɛ́ ɔ́ ná ɖiga hú azǎn lɛ́ɛ bǐ. Nɛ̌ a nǎ bló gbɔn? A nǎ ba jɛ towe, é ná sukpɔ́ kpɛɖé. Bɔ a nǎ ɖe globoto ɖokpó ɖó kɔ́ mɛ, nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ cercle ɔ́, a nǎ bló cercle ɖokpó ɖó kɔ́ mɛ. A ja bló cercle ɔ́ ɖó kɔ́ mɛ ɔ́, a jɛ jɛ ɔ́ kɔn ɖó kɔ́ mɛ jí ɔ́, a nǎ bɛ́ jɛ ɔ́ kíkɔn ɖó kɔ́ mɛ bɛ́ sín aɖisíxwé wá yi amyɔxwé, bɛ́ sín aɖisíxwé sɔ́ wá yi amyɔxwé. Ɖěe a blǒ mɔ̌ bɛ́ sín aɖisíxwé wá yi amyɔxwé ɔ́, a nǎ wá ɖe sunví ɖokpó ɖ'é mɛ. Sunví alɔví atɔ́ɔ́n nɔ ɔ́, a nǎ ɖe ɖokpó ɖó globoto ɖě a ɖe ɔ́ mɛ, cercle ɖě mɛ a ɖe ɔ́, a nǎ ɖe étoile cinq branches ɖokpó ɖ'é mɛ. Sunví ɔ́ sín nuví lɛ́ɛ ɔ́, nuví tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ka ná toucher nǔ lɔ, yě ná toucher cercle ɔ́. Donc nuví nǔ lɔ tɔn, sunví ɔ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ná toucher cercle ɔ́ ɖo ɖokpó ɖokpó atɔ́ɔ́n lɛ́ɛ. A blǒ énɛ́ fó ɔ́, a nǎ sɔ́ bougie wěwé ɔ́ 21, bó ná sɔ́ ɖokpó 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 ɖó nǔ lɔ jí, ɖó cercle ɔ́ jí, ɖó globoto ɖě a blǒ kpó jɛ ɔ́ kpó ɔ́ jí. Hǔn é ná nɔ jɛ ɔ́ jí ɖokpó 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 ɖokpó, 21. Hǔn wɛ é ná kpɔ́n ɖě a to yě gbɔn bɔ yě ná former cercle ɖokpó. A nǎ bló gbɔn mɔ̌. A blǒ fó ɔ́, ama e nɔ ylɔ́ ɖɔ laurier ɔ́, ama ɖě nɔ ylɔ́ ɖɔ feuille de laurier ɔ́, a sɔ́ ama énɛ́ ɔ́, bó ná sɔ́ ɖokpó ɖó bougie ɖokpó sín akpá, ɖokpó ɖó bougie ɖokpó sín nukɔn, ɖokpó ɖó bougie ɖokpó sín nukɔn, bɔ feuille de laurier ɔ́ ka ná ɖo cercle ɔ́ mɛ. Bɔ a nǎ wún jɛ ɔ́ kpɛɖé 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 ɖó feuille de laurier lɛ́ɛ jí. Feuille de laurier lɛ́ɛ ɔ́, 21 lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖó ná ɖo nuvo, bɔ a nǎ wún jɛ kpɛɖé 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 ɖ'é jí. A blǒ énɛ́ ɔ́ fó ɔ́, hwenu ɖě 21 heures ná xo ɔ́, hwenu ɖě 21 heures ná xo ɔ́, a nǎ tá bougie lɛ́ɛ. A nǎ tá bougie lɛ́ɛ. Nɛ̌ a ka ná tá bougie lɛ́ɛ gbɔn? A ja tá bougie ɔ́, a sɔ́ fɔ́fi ɖokpó ɔ́, fɔ́fikwín ɖokpó a nǎ nɔ tá bougie ɖokpó ná, fɔ́fikwín ɖokpó a nǎ tá bougie ɖokpó ná, fɔ́fikwín ɖokpó a nǎ tá bougie ɖokpó ná. Hǔn é ná bló fɔ́fikwín 21, bɔ fɔ́fi énɛ́ ɔ́ ka ná nyí fɔ́fi bɔ mɛɖé kó zán kpɔ́n, é ná nyí fɔ́fi gbá yɔ̌yɔ́ bɔ a nǎ bló. Bɔ hwenu e gan ɔ́ xo, bɔ 21h21 xo, 21h21, gan mɔ̌hunkɔtɔn xo ɔ́, a nǎ byɔ́ cercle ɔ́ mɛ, a nǎ byɔ́ globoto ɔ́ mɛ. Hwenu ɖě a byɔ́ globoto ɔ́ mɛ, a nǎ kpɔ́n fí e hwesivɔ́ nɔ cí te sín ɔ́, bó ná myɔ nukún towe. A myɔ nukún towe ɔ́, a nǎ ylɔ́ wɛnsagun e nɔ ylɔ́ ɖɔ Gabriel ɔ́ azɔn atɔn. A nǎ ylɔ́ Raphaël azɔn atɔn. A nǎ ylɔ́ Michel azɔn atɔn, bó ná ylɔ́ Uriel azɔn atɔn, bó ná byɔ́ ɖɔ yě nǐ ná mi jǐdídɔ́. A nǎ byɔ́, a nǎ xo jǐdídɔ́ sín ɖɛ, bó ná byɔ́ jǐdídɔ́ nú hwɛɖée. Hwenu e a blǒ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn fó ɔ́, a nǎ ɖo cícɔ́ wɛ, bɔ hwenu e gan ɔ́ ɖo xixo wɛ bɔ 21h31 xo ɔ́, 21h31 xo ɔ́, a nǎ jɛ bougie ɔ́ cí jí. A kpo ɖo cercle ɔ́ mɛ nɛ́ mɛ, bó ná cí bougie ɔ́. A ja cí bougie ɔ́, a nǎ cí bougie ɔ́ kpó alɔví towe we kpó, alɔví we aɖisí tɔn ɔ́, alɔ aɖisí ɔ́ sín alɔví we a nǎ cí bougie ɔ́ ná. Alɔví tɛ́ lɛ́ɛ? Alɔví gbɛɖiga kpó alɔví asú ɔ́ kpó, alɔví gbɛɖiga kpó alɔví asú ɔ́ kpó, é wɛ a nǎ zé, bó ná nɔ fyɔ́n myɔ ná, bó ná nɔ fyɔ́n myɔ ná bɔ bougie ɔ́ ná cí, bó ná cí bougie lɛ́ɛ ɖokpó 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 ɖokpó. A blǒ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn fó lo ɔ́, a nǎ tɔ́n sín cercle ɔ́ mɛ. Hwenu ɖě a tɔ́n sín cercle ɔ́ mɛ ɔ́, a nǎ bɛ́ bougie 21 lɛ́ɛ bǐ, bó ná bɛ́ bǐ xwíí ɖó avɔ wěwé ɖokpó mɛ, bó ná blá bó sɔ́ ɖ'ayǐ. Bó ná bɛ́ jɛ ɔ́ kpódó ama laurier étɔn kpó, a nǎ bɛ́ bǐ xwíí. A nǎ bɛ́ jɛ ɖě a former cercle ɔ́ ná kpó étoile ɔ́ kpó ɔ́ bǐ xwíí kpó feuille de laurier ɔ́ kpó jɛ tɔn kpó bǐ xwíí, bó ná bɛ́ ɖó basyá ɖokpó mɛ alo sóvi ɖokpó mɛ, bó ná kɔn sin ɖ'é jí, bó ná kúsú ganjí. A kúsú fó ɔ́, a nǎ byɔ́ kpá mɛ, bó ná sɔ́ tekan fɔntɔn ɖokpó, bó ka ná xɔ aɖǐ towe wěwé ɖokpó, aɖǐ wǎnnɔ wěwé ɖokpó, bó ná lɛ wǔ ná. A ɖo wǔ ɔ́ lɛ wɛ, a ɖo xó ɖé bó ja ɖɔ ǎ. Mɛɖé ja ɖɔ xó sɛ́ dó we ǎ, wɛ sɔ́ a ja ɖɔ xó sɛ́ dó mɛɖé ǎ. Mɛɖé ɖɔ xó sɛ́ dó we a ja yí gbe ǎ. Bɔ a nǎ lɛ wǔ énɛ́ ɔ́ bǐ xwíí fó. A lɛ wǔ énɛ́ ɔ́ fó lo ɔ́, a nǎ tɔ́n sín kpá mɛ. Tekan kpódó aɖǐ ɔ́ kpó ɔ́, tekan kpó aɖǐ ɔ́ kpó ɔ́, a nǎ sɔ́ sɛ́xwé ɖó nǔɖé mɛ. Gbadanu ní a wǎ, a gosín azɔ̌ mɛ bó wá, hwenu ɖě gan tɛ́nnɛ ná xo ɔ́, 21 heures ná xo ɔ́, a nǎ byɔ́ kpá towe mɛ, bó ná lɛ wǔ towe, kpó tekan kpó aɖǐ ɔ́ kpó. Hǔn bɛ́ sín lundi nɛ́, lundi 22, tɛnígbe, azǎn 22gɔ́ gbe. É wɛ a nǎ jɛ wǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ jí gbadanu lɛ́ɛ, bɔ a lɛ ɔ́, a tɔ́n sín kpá mɛ ɔ́, a nǎ nɔ tá bougie e a ko blá ɖó avɔ wěwé mɛ ɔ́, a nǎ nɔ sɔ́ bougie ɔ́ ɖokpó bó ná nɔ tá. Fí ɖokpó ɔ́ wɛ a ka ná nɔ tá bougie ɔ́ ɖó, bó ná bɛ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, a nǎ bló lundi, mardi, mercredi, káká káká nú azǎn 21. Gbadanu lɛ́ɛ bǐ ɔ́, aɖǐ ɖokpó ɔ́ wɛ a nǎ nɔ lɛ. Tekan ɖokpó ɔ́, é jɛ́n a nǎ lɛ́ lɛ káká nú azǎn 21. A tá, a nǎ nɔ jó bougie ɔ́ dó bɔ é ná jí káká bɔ a nǎ nɔ hɔn. Azǎn 21 ɔ́ gúdo ɔ́, hwenu ɖě a tá bougie ɔ́ gǔdo tɔn ɔ́ fó, bɔ a yi hɔn ɔ́, é jí káká bɔ a yi hɔn ɔ́, a nǎ sɔ́ tekan ɔ́, bó ná sɔ́ aɖǐ ɔ́, ní aɖǐ ɔ́ kpo ɔ́ nɛ́ mɛ, a nǎ sɔ́ aɖǐ ɔ́ kpó tekan ɔ́ kpó, bó ná yi ɖi bǐ xwíí, a nǎ kun do bó ná ɖi ɖ'é mɛ. A sixú kun do ɖó xwégbe, a sixú kun do ɖó ali jí, a sixú kun do ɖó fí e jló ɔ́ bǐ xwíí, bó ná ɖi ɖ'é mɛ. É vɔ. A byɔ́ gbɛɖiga nú hwɛɖée nɛ́. Hlɔ̌nhlɔ́n e ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́, é syɛ́n bó gbe lǔ. Hǔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mǐ ná mi, bɔ mi ná nyí zǐnzántɔ́. Ní mi ma ɖó mɔjɛmɛ nǔɖé tɔn ǎ, mi ná ylɔ́ mi ɖó 96 44 90 89 jí. 96 44 90 89. Mi ylɔ́ alǒkan énɛ́ ɔ́ ján wɛ ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ ná mi mɔjɛmɛ ɖé gɔ́ ná mɔ̌. É ná cɛ nú mi.